Seena üukth. Kwet yu kiwete, kit bits chawiwiñite, sek buy atete, teech kusiente, Raúl a upunek, ñihas atail chas puts puts. Raúl semba akafs hipunek, chañu ena enanek ñu chahi, chasñiha nenganek waya, ka María u chuay ñiyate. Raúl ñu kasehnek yisu, walash wechan gugun, chi umpupun yachmey uhnusi, teech alku hunasa kitcha añin kasehnek wachmen. Alku Raúl pilte ampch wachinek, atsa luch ñu unkch weich pembenek. Alku namu gugun kasehcha pawichnek. Chicha Raúl yechas tenkcha. Eukana kemeñuka, sun ñaunsuka. Chi yaf yukwes kukch yuhuya puchnek. Peklu, alku namu, Raúl as chas yetepa pen ukha, Raúl a tunkwe lengungun uhnek. Chanch uma uycha seena uhnek. Raúl, chahki yu miching lengu? Peklu ñihasa kahiyunek Raúl as alku wachte, atsa ñiha Peklus neweunek, alkus akhein ipehenek, hin. Raúl, unk paneng. Cha alku anch uimen kasehna, apch piltek wachcha uñute, nengas weimet. Eukana yecha thakme, yutse yapt. Cha unkte yushutkwe ach yus yapt. Pay umakwe, euñak unsute. Ens keun uthe, Raúl a ena ena yuts keun uhnek, alku walch meiteinau, chahñu ñaha Raúl a payach payach uhuya pinek. Peklu teech kishkwenek chumpa Raúl as pesya, Raúl a pak mensunek chaun unkcha, napa ewiu kanchkwe ñunek, atsa chapaka njihk mwenchnek kishkwes